Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Fakahoko ai e tau feua ati tupe he tau matakainaga Fisi ne nonofo ai ke he motu, ke foaki lagomatai atu ke he motu ko Fisi. Kua fakahoko ai falu a tau fakatutalaaga ke lata mo e taha matagahua, ne kua onoono ai ke he tau puhala, ke fakatū ai e taha kaina po ke matakavi, ke tāvili ai e tau otaota he motu. Taha e matagahua foou he faahi gahua fonua, ke tō ai e tau akau fua lākau. Ko e tau fakaohooho he matakau fakasese moko, ke lata ai mo e tau fanau, mo e tau fanau fuata ke huhū atu ai ke he matakau nei. Kau fakalataha e tau fifine he motu, ke he tau fakaholoaga aho fiafia he tau fifine he lalolagi. Hane fai fakaholo ki mua e tau fakaholoaga ati tupe he tau matakainaga Fisi ne kua nonofo mai ke he motu, ke lata ai mo e ha lautolu a motu ne kua lauia ke he afā ko Winston, mo e molea ai 10,000 tālā ne kua moua mai he tau fakaholoaga ne fakahoko ai ke he motu. Ko e aho Falaile kua mole ne hafagi ai ke foaki tupe e tau tagata he motu, ke lata ai mo e ha lautolu a omoiaga ke he tau puhala ke lagomatai atu ke he tau matakainaga Fisi ne kua lahi fakaatukehe ha kua malona e tau kaina pihia foki ni mo e ha lautolu a motu. Ne maeke ai ke moua ai molea e 3,000 tālā mai he fakaholoaga ia ne taute ai ke he Leo Taogo Niue. Pete ni kua fakakite manako e tau tagata ha ko e manako ke foaki koloa, kua moua e tau hokotaki mai he faahi social services. Kua pehē mai e tau matakau i Fisi, ko e tau lagomatai tupe ha lautolu ne kua manako ki ai he magaaho nei, ke liu atihake ai e kautū. Ko e afiafi Aho Lotu foki he faahi tapu nei, ne ha i ai e taha feua bingo, moua e lautolu molea e 9,000 tālā. Ko e tau tupe lahi mahaki, ke lata mo e taha ni e fakaholoaga. Ke lalafi atu ki ai foki, fakahoko ai e taha feua koli tuli tupe, ne hagaao atu ki ai ke he Aho Faiumu. Mo e kua fakatū foki e taha pepa tupe ke he Kiwibank ke fakahū tupe e tau tagata ki loto. Lalafi atu ki ai e tau puha ne kua toka fano ke he tau fale koloa ke he loto taone i Alofi, ne kua maeke e tau tagata ke foaki atu e tau tupe. Pehē mai e taha hukui mai he matakau he tau Fisi he motu, ko Rosa Varea, kua lahi fakaaue ha lautolu ha ko e tau loto fakamokoi he tau tagata he motu, ha kua foaki atu e tau tupe, ke hoko atu ke he tau mala nei. Ko e amanakiaga kaeke kua oti ai e tau feua tutuli tupe, to putu fakalataha ke he aho 24 ia Mati. Kua fitā he fakatutala ai foki mo e Fakatufono, ke maeke ke tuku atu ai e taha hokotaki ke iloa mahino, ko e fiha e tau tupe ne kua moua, ti tuku atu ai ke he Fakatufono ke kitia, to fai mena lafi ki luga nākai, mo e fakafano atu ke he Fakatufono ha Fisi. Kaeke ni ke nākai fai amanakiaga e Fakatufono ke fakafano lagomatai, to o atu he magaaho ia e matakau he tau Fisi he motu, ke he foaki atu e tau tupe nei, ke he matakau ne fakahigoa ai ko e Red Cross. Ko e taha fakafetuiaga ke lata mo e tau puhala ke fakamaopoopo e tau veve ha Niue, ne fakahoko ai ke he Aho Ua he faahi tapu nei, mo e tokoua a laua mai he motu ko Niu Silani ne hoko mai ke tānaki manatu. Ha kua fai amaamanakiaga ke talaga e taha fale tolo veve ma e motu, ha ko e manako ke fakaholo ki mua e moui olaola he fonua takatakai motu, pihia mo e moana. Ko lautolu mai he Fakatufono, tau tagata pisinisi, tau takitaki maaga, pihia ni mo e tau matakau mai fafo he Fakatufono, mo e tau lotu Kerisiano, kua moua e falu a tau pulega ke fakapotopoto atu, ke moua e fakahikuaga, ke talaga aki taha kaina, ke fakaputu mo e tāvili ai e tau veve. Pehē e hukui ko John Wichman, nākai ko e hoko mai a laua ke fakakite e puhala ki mua ma Niue, ka e tapaki falu a manatu kua lata mo e talagaaga he kaina foou nei ke fakamooli ai he matahiku he tau nei. Ko e fakaholoaga nei ke moua e kaina, mo e fakaputu, fakavahega, mo e tāvili ai e tau faga veve kehekehe, ne fakatupe mai ai he matakau mai fafo i Niue, ko e AusAID. Kua amanaki ai e faahi gahua fonua ke kamata e taha matagahua foou, ne kua fakatupe ai he FAO, ke lata mo e fakalaulahiaga he tau akau fua lākau he motu. Ko e talahauaga ne kua pehē ko e kū e tau fua lākau he motu mo e lahi mahaki e tua ke he tau fua lākau ne kua tamai i fafo. Ko e fonoaga he faahi tapu nei ke fakamaama mo e folafola e tau fakatokaaga ma e matagahua foou nei, ne kua amanaki ai ke fakagahua ke he ua e tau. To gahua fakalataha e pulotu ke he tau puhala tō akau, ne kua tuku fenoga mai he atu luga ko Brian Paxton. Kua fakatutala mo ia ne kua fakatokatoka e tau gahua ke lata mo e fakaholoaga hagaao ia ke he mahuiga he tau fakatutalaaga he aho nei. Ko e kakano ne kua taute mo e ono fakamahino ai ke he tau fua lakau, ha ko e manako he tau tagata kitia ki ai tautolu ke he magaaho nei, ai lahi mahaki e tau fua lakau ke he ha tautolu a motu, lahi kua ta mai ai he tau motu kehe, mo e tau uka ai, ka e mua atu foki ke he falu a tau fua lakau ke he motu nākai moui mitaki. Ti ko e kakano ia ne kua maeke ke taute e fakaholoaga nei, ua e tau ka taute ai, ti ko e aho nei, maeke ia mautolu ke hafagi ai, hafagi ai ha mautolu a Ikipule ke lata mo e Ministry of Natural Resources e fakaholoaga mo e ke lahi fiafia ha kua kitia e tokologa kua o mai ai mo e fanogonogo ke he falu a tau fakaholoaga ke he magaaho nei. Loga e tau fua lakau kua amanaki ke ta mai, ko e tau mena kua taute, kua fita e tō mo e kitia ke he motu ko Lalotoga, ko e tau fua lakau kua ta mai ia mai tau motu kehe mo e taute ai mo e tō ai ke he motu ko Lalotoga mo e kitia kua moui mitaki, mo e fua mitaki, ti ko e tau faga fua kehekehe tuga e tau avoka, tau mago, tau tava, kehekehe tau faga kua amanaki ia ke ta mai, pihia ni taha akau foou ko e dragon fruit, ke ta mai ai mo e taute ai ke he fonua na i Vaipapahi, to fai fakaholoaga foki he tau mahina i mua, kaeke kua tō mo e taute ai falu a tau fakaholoaga, mo e liu ni ke uiina atu foki e tau tagata gahua fonua, ke o mai ke kitekite e tau puhala ke leveki aki e tau akau nei. Kua fai amanakiaga kaeke kua moui mitaki e tau fua akau kai, mo e tau akau fai tega, ke fai tauteaga ke he taha ke he falu akau, ke tō ke he aoga he tau fānau ikiiki i Paliati. Ko e tau kumikumiaga nei ke kitia, ko e maeke fēfē ke fakaholo ki mua e mitaki, mo e loga he tau faga fua lakau kehekehe he motu, ke maeke e tau tagata ke kai, po ke fakafua foki. Ha ha i ai foki falu amanakiaga kaeke kua holo mitaki, to hafagi atu foki ke he tau tagata he motu. To onoono fakamitaki ni ke he tau aho i mua, ko e heigoa e puhala kaeke kua tufa ai e tau fua nei ke he tau tagata gahua fonua. Liga onoono fakamahino ni ki a lautolu ne kua fai mena kua taute ke he magaaho nei. Mo e pihia ni ke he falu a tau loto kaina ka kua manako ke tō e tau akau nei mo e fakakite e tau puhala ha kua taute. Amanaki ke matutaki atu mo e falu a tau fakaakoaga ke he faahi tapu ka hau. Ti ko e taha mena foki to lahi e gahua ke liu fakahagahaga mitaki e faama i Vaipapahi ke lata ai mo e matagahua nei. Kua lali e matakau gahua fonua fakatete moko ko e NIOFA ke fakaohooho ai e tau fānau mo e tau fānau fuata ke hūhū atu ke he matakau nei mo e taha fakaholoaga pukeata fetoko. Kua hafagi ni e fetoko nei ke he tau fānau e vahāloto he 5 ke he 20 e tau he moui ke fakakite ha lautolu a tau maamaaga ke he tau faahi gahua fonua fakatete moko. Ko e fetoko nei taute ai ha ko e manako he matakau NIOFA ke fakaohooho e tau atuhau tupu hake he motu ke lopoti e tau puhala tō mo e leveki e tau fua takatakai motu ke tumau e hagahaga mitaki ke lata mo e tau moui tagata mo e takatakai motu. Talahau ai e Alana Tukuniu mai he matakau NIOFA, ko e puhala nei ke maeke e tau atuhau tupu hake ko lautolu ne 5 e tau moui ke he 20, ke mailoga ko e mena ha ha i ai foki e taha puhala ke leveki aki e tau momoui tino. Kua amanaki ai ke fakahoko ai e pukeata fetoko nei ke he ua e faahi tapu, mo e ha ha i ai e tau palepale ke lata mo e tau fufuta kehekehe ne kua fakatoka atu ki ai. Kua tuku atu ai ke o atu ai foki e tau tagata ke he tau fakaholoaga he kupega hila ko e Facebook ke tuku ai e tau ata ia. To fai palepale foki ke lata mo e tagata po ke tama ne mua auloa he fufuta auloa. Kua kau fakataha e tau fifine he motu ke he tau fakaholoaga ke fakamailoga ke he aho he tau fifine he lalolagi, ne fakamanatu ai he aho 8 ia Mati he tau tau takitaha. Ko e fakavēaga manatu he tau nei, onoono ai ke he lalago tatai he tuaga he tau fifine ke tuga e tau tagata taane. Ko e fakaholoaga ne fakahoko ai ke he aho Falaile kua mole atu, ne fakahoko ai he matakau tau fifine he motu, mo laua e tau ekepule fifine tokoua ke he Fono Ekepule. Mole e 20 fifine ne hohoko atu ai ki Makini ke o atu ai ke kitekite ai ke he tau katene fiti lakau, ne kua mua atu he fulufuluola mo e manaia ne ha ke he motu. Fā e veveheaga kehekehe ne kua sivi ki ai. Ko e katene ne kua mua mitaki, katene kua mua atu e loga he tau launi kehekehe, katene ne kua mua atu e lahi, pihia foki mo e katene ne mua atu e loga he tau faga fiti lakau kehekehe. Kaeke ke onoono atu ke he kakano uho he aho he tau fifine he lalolagi, ne kua fakatoka ai he matakau he tau kautū kau fakataha he lalolagi, ko e taha ni a puhala nei ke fakamalolō ai e tuaga he tau fifine, mo e mailoga foki ha lautolu a tau gahua loga ke he tau faahi kehekehe. Ko e magaaho nei tokoua e fifine ke he Fono Ekepule Niue, mo e maeke ke fakatutala mo e taha ia laua ke iloa fēfē haana tau manatu ke he tau fakaholoaga nei. Tuga ni ne kitia e tautolu, ko e motu tote nei, tokologa e tau mamatua fifine ne gahua fakamakamaka a lautolu ke moua e lautolu e tau tutūaga ne fakatatai atu ke he tau mamatua taane. Ti kitia au, hane hake mai fakahaga e tuaga he tau mamatua fifine ne moua e lautolu e tau tutūaga lalahi ke he Fakatufono Niue, kehe mai ia mo e Fono Ekepule he motu ha tautolu. Tuga ia ne kitia ke he faahi tapu kua mole ne taute e kau fakalataha he tau ekepule fifine tokoua, ko au mo e lilifu ekepule mai he maaga Alofi Tokelau, ke kau fakalataha mo e tau mamatua fifine, ke fakamanatu e aho. Ka ko e mena lahi, ne onoono po kua lata ke taute, ke fakaohooho atu foki e falu a tau mamatua fifine, ha tau ni he tau tau, ke hūhū mai ke he loto he Fono Ekepule, ke eke ia mo falu a tau gutu vagahau, ke lagomatai e falu po ko tautolu e tau mamatua fifine he motu. Tokoua e matua fifine ne kua hokotia ai ke nonofo atu ke he Fono Ekepule, ka e tuku atu foki ke he lilifu ko e fēfē e onoonoaga ke he tau laliaga ke malikiti hake e tau numela fifine ki loto he Fono Ekepule. Manatu haaku nakai ko e fekau po ke mena he fakatufono nei. Ko e mena nei, ko e mena he tau tagata, tau tagata he motu. Mo e fifine ne logona hifo, kua ha ha ia ia e pulotu mo e loto matala, ke hū atu ke loto he tau viliaga, ke eke ia mo tau gutu vagahau ke he Fono Ekepule ha Niue. Ti ko e mena ia, ko e fifiliaga mai he tau tagata he motu, kaeke kua manako e matua fifine ke hū atu ke he viliaga, ko ia ka fina atu ke hukui, kua manako ia, ha ha ia ia e pulotu mo e loto matala ke maeke ia mo gutu vagahau ke loto he Fono Ekepule, ke tutala po ke omoi e tau matakupu ne kua lata ke lagomatai ke he motu ha tautolu. Ko e falu tau amaamanakiaga ke fakaohooho he tau fuata mo e tau matua fifine ke hūhū atu ki loto ke he Fono Ekepule, ke fakakite ai e tau manatu he tau aho i mua. Pehē nā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, kia monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.